Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai ’ndi keu zie 18 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze, Assam ge châugumme Indiame chang ra hang, zaine Assam ge lung ra hangge tingkum 2000 ze 15 chang gene wangme leine du â keli tuâ dai ’ndu lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge hingde kachibe Citizenship Amendment Act, CAA hingde kaikeu gai lube chang ge aipau hingde kang gene register tewme mina hangkat hangna la lei ze Assam gu Chief Minister ne sa lei. Zaine Assam ge Assembly gu seat mengeu hangge by-poll election bam kakdaibe ge Congressme ne seat mengeu lui ge ’nta helit gu lei ze Assam Congress gu President peu Bhupen Kumar Borah ne rangba gai lei. Zai wang kakdaibe ge government Jharkhand ge BJPme ne tei ’nsap gu lei, zai election ge du BJPme ne duising gu lei ze mâ du ning kahereube ga pelung di tau ze Assam gu Chief Minister ne sa lei. Zaine Jharkhand ge election bam dai rabe ze makum ge. Zaine Gauhati Medical College and Hospital, GMCH, reheuki gene doctorme mina hang 16 penui tabam gene sau de rabe gu tender resignation peiwang lei ze kacheu de lei. Zai 13 doctorme Jorhat Medical College and Hospital, GMCH gene du peiwang lei ze acheu. Zaine 11 doctorme penui tabam gene sau ’nde rabe resignation ze Assam Medical College and Hospital, Dibrugarh gene du peiwang lei ze kacheu de lei. Zaine doctorme ramme resignation peiwangbe list ge ze reheuki state ne teitâtewbe ramme Silchar, Nalbari, Kokrajhar zaine Diphu Medical Colleges gene du wang lei ze kacheu de lei. Zai gike resignation wangbe ruage ze chuna riakechangbe besuitewme ne administrationme ne peu lu merei lei ze acheu de lei. Leuse du gike administrationme dage penui tabam gene sau ’nde rabe doctorme resignation peiwangbe ruage ze kat kat â peu gai ’nde lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge doctorme ramme penui tabam gene gike ze sau ’nde ra hangge resignation peiwangbe ze â penui hisiabe ziegene lei ze kacheu de lei. Zaine United States kedei ge henaikum presidential tabam hangge election bam rabe lam gene chuna United States kedei gu president tabam pung ze bambepeu Joe Biden heruage wang ze pe samsa rabe ze tew ’nsau ni de lei ze kacheu de lei, pe dage COVID herarit nim patbe ziegene. Zai United States kedei ge presidential tabam hangge election bam kakdaibe ge ze chuna pung ze bambepeu Joe Biden ze â kelang gai dai ra hangge ’nnum mak de lei. ’Ndaitewbeibe ne lau dizaina Joe Biden chuna United States kedei gu president tabam pungbepeu ze chîng ze pe pei i kesang ta dibe ziegene. Acheu leuse du Kamala Harris makna Donald Trump ne United States gu president tabam ze pung dai ra hangge ’nnum mai de lei. Zaine Delhi ge wang rabe assembly election ge Congressme ne mi ze du herua mak ze penui runne ’nta helit gu lei ze kacheu de lei. Aam Aadmi Party, AAPme ze kaheruabe za â Lok Sabha election hangge runne lei ze Delhi gu Congress chiefpeu Devender Yadav ne sa lei. Zaine Congress gu leader Rahul Gandhi ne sa ze Indiaram ge lisi i suikat lungkat tewbe hingde democracy hanggene Congressme kanggibe ze saura ma lei ze kacheu lei. Zai Paris ge kantabe bezet kechâmchâmme Paris Olympics bambe ge Indiaram gene kantame players 117me tat ze kezau gu lei. Zaine Indiaram gu Ministry of Youth Affairs and Sport, Government of India ne aipau lam ge ze peu ze hezua gai de lei, zai staff zaine officerme 140me tat ra hangge zuapatbe ruage ze riaksena ze kename ze du kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai chuna ting ge Russia Chiname nai NATO USme kakge mesui kahereube ’nto bibi ze la lei. NATO USme ne chuna hereitew ra hangge Chiname nai Russiame ze herei keda desang la lei. US NATOme ne herei gari tank lakna lang gai zaine chipaî lak desatme ze lang gai ze chuna heram ’nrai ge Russiame ze hereitew ra hangge herei keda desang ze la lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge pamengeube 14 Nagaland Legislative Assembly gu session henaikum kapaîkeu zi 6 mai ge bam ra hang kamkeu gaibe ze Nagaland gu Governor La Ganesan ne tew ’nsau ’ndai ra hangge order pei gai lei ze Assembly gu Secretarypeu in-charge Khruohituonuo Rio ne press mansapau ’msuage rangba gai kakdai de lei. Zaine Indiaram gu sam kahekibe bam Parliament ge sam heki kandibe budget session bam makbe suage, Indiaram ge partyme bam leine wangherua ze ntak mai dezaine herua kedibe bam gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu sam kahekibe ki Parliament ge sam heki kandibe budget session bam rabe ze, ’ndi keu zie 22 gene chu ze, kepaî keu zie 12 riâ kechangbe bam gu lei, zai chipau mai ge sam heki kandibe Indiaram ze tei ntua chu rabe lam ge zaine kechak rangkâng ndai ndai ge tei tatew gai ra meibe lam ramme misongga ze heki keu gu de lei. Aigene namai ’ndi keu zie 18 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei, pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.